Bondzò, é j-ami, comèn vo je va-t-i? Comèn vadé-vo vouì? A propos, empliyo chouèn per ènkye ou'ORB po comunicà èn écrijèn. J'emploie souvent l'ORB pour communiquer en écrivant. Che vo j-intèrèsse, aà pyé a sta adresse. Si ça vous intéresse, allez seulement à cette adresse. Ou'écritoura normaoua l'é i ORB, i patouè de Chavyeje èntre crotsé, i fransé èntre parenthèses avouì de guillemets. Ou'aouesyon de vouì va étre chou o vèrbo étre. Vo cognétre djya é forme de baze, ma no vajèn praticà cho vouì. Répétèn adèi fouè forme de baze. Yo chèi. T'èi. L'é. No chèn. Vou'èite. Chon. Porqué pa oun ézercisse ora? Vajo vo j-intervà, je vais vous poser des questions. Oun ézemplo d'abò. D'abord un exemple. Vo j-intervo totèn avouì oun pronom é oun adjectif. Adon, t'èi-to contèn? I réponse l'é: aè, chèi contèn. Oun rèn ora. T'èi-to ouagnà? Aè, chèi ouagnà. L'é-t-i chouèta? Aè, l'é chouèta. Vou'èite-vo ourou? Aè, no chèn ourou. Chon-t-i grindzo? Aè, i chon grindzo. Kyé ou-to fére? Qu'est-ce que tu veux faire? Chèi-yo maouin? Aè, t'èi maouin, t'èi prou é prou maouin.